27 तारीख के प्रीमियर शो रहिस हे, जेकर अपडेट आप मन ला मैं ह लकर धकर आके प्रभात टाकीज म देहे रहें, लेकिन किसी कारणवश वो दिन ह कैंसिल हो गए। अउ 28 तारीख के प्रीमियर शो होइस संगवारी हो, जहाँ पे मैं ह नहीं पहुँच पाया संगवारी हो लकर धकर। काबर मोर ड्यूटी प्रभात टाकीज म रहिस हे, उही दिन बहुत बड़े कांड होगे संगवारी हो। का होइस जानथव? सतीश जैन, जेला तो आप मन जानत हव, हमर छत्तीसगढ़ी फिल्म ला कतना अभी आगे बढ़ात हे, अउ जे हा बॉम्बे ले सीख के आए। पूरा मामला ला हमन जानथन, तड़फड़ बताही हमर झुमुक लाल जी। सबसे पहली तो तड़फड़ स्वागत हे। जय हो, जय स्वागत हो। देखो, बहुत बड़े, वाकई में बहुत बड़े मामला हो गए। नवा रायपुर के मिराज सिनेमा में यादव जी के मधु जी के प्रीमियर रहिस हे। ओमे मुख्य अतिथि रहिस हे अशोक मिश्र। अशोक मिश्र बिलासपुर के रहवइया है। वो ह कई ठन पिक्चर के स्क्रीन प्ले लिखे हे, चाहे कटहल हो, चाहे वेलकम टू सज्जनपुर हो, और भी कई फिल्म है, तो वो मोला याद आवत हे। वो चीफ गेस्ट रहिस हे, जब पिक्चर छूटिस तो अब ओला अपन बात रखना रहिस हे, ओला माइक दे गिस, भाई माइक ओनर बलाए रहिस ओला, है ना, माइक ओनर ना, तो वो तारीफ करिस पिक्चर के। फिर ओकर मुंह से एक शब्द निकलगे, भाई मैं सोचता था कि असम में, केरला में इतनी अच्छी फिल्में बनती हैं, हमारे छत्तीसगढ़ में ऐसी फिल्में क्यों नहीं बनती है? कहीं हमारा छत्तीसगढ़ी सिनेमा भोजपुरी जैसा रद्दी सिनेमा तो नहीं हो जाएगा? बाजू में सतीश जैन खड़े रहिस हे। सतीश जैन वो व्यक्ति है जो अभी लगातार ओकर पिक्चर सुपर डुपर हिट हुआ तो पिक्चर, सतीश जी के बाजू में बात ला बोलत हे, वही सतीश जी है जो इंडस्ट्री खड़ा कर रही है। अब बार बार वो बात ला बोले के जरूरत नहीं, जन जानते हैं। अभी हाल में ओकर पिक्चर आ रहिस, ले शुरू होगे मया के कहानी, MCB 2, दनादन सुपर डुपर हिट पिक्चर आते हैं, आबेच करे 16 मई के फिर पिक्चर आते हो, ओकर सामने बोल दिस, वो कुछ नहीं बोलिस हे। मनोज वर्मा भी वहाँ खड़े रहिस हे, ओकर पिक्चर आ रहिस सुकवा, वो यहाँ तक बोल दिस कि मनोज जी जो पिक्चर सुकवा बनाया वो अच्छी पिक्चर नहीं बनाए, तुम जो भूलन द मेज बनाए थे तुम उसी रास्ते में चलना था। ऐसे आया मैं बोलिस ओकर बारे में, दिमाग खराब। सतीश जी रोकिस, कमर्शियल सिनेमा क्यों नहीं बनाया जाए? मतलब अशोक मिश्र के कहना यही रहिस हे कि कमर्शियल सिनेमा के बजाय आप ला वो जो भूलन द मेज आर्ट सिनेमा, ओकर मानना ये है कि वही लाइन में आप ला चलना चाहिए। तो सतीश जी बोलिस, भाई क्यों नहीं बनाया जाए, कमर्शियल सिनेमा क्यों नहीं बनाया जाए? आज अगर ये सिंगल थिएटर जिंदा है, जो टाकीज जो जिंदा है ना, वो सिर्फ कमर्शियल सिनेमा की वजह से जिंदा है। भीड़ तो उसी में आती है ना, ओकर यही कहना रहिस हे। वही मामला वो भड़किस हे, और ओला बताइस कि आप जो है पिक्चर देखते नहीं हो, एक दो फिल्में आपने छत्तीसगढ़ी देखी है और इतनी बड़ी बड़ी बात जो आप इस इंडस्ट्री के बारे में बोल रहे हैं। ओकर बाद वो रेंग दिस ओहा और बाहर निकल गए, ओकर में नहीं बोलिस। अगर मैं ह कहूँ दिन संगवारी हो, वो दिन पहुँच जा रहिते, तब मैं ह तड़फड़वा दे रहिते वो बबा ला, लेकिन नहीं मिलिस मोला। कि सतीश जी ये बात भी बोली, अगर आप मन वीडियो देखे हो कि हमेशा से कमर्शियल सिनेमा के नाम को फूहड़ता के नाम से बदनाम किया जाता है, ये बहुत गलत है। ये बात सही, 30 साल से मिश्र जी बॉम्बे में रहथे, बिलासपुर रहवइया ठीक है, कई ठन फिल्म लिखे होही गा, यहाँ पिक्चर लगातार देखे नहीं हो। कोई बोलिस, ओला सुन डरिस, सुकवा ल देखते ना भैया ते हे गा, सुकवा ला देखे रहते तो ओकर बात थे, ओकर रिव्यू देते ते, अच्छा नहीं बना के। बिना देखे काकरो बोले में कैसे कोई मान जाए, नहीं तो अपन दूसरा के बोले मानत हो, खुद के बोले में नहीं मानत। खुद देखो पिक्चर, हर आदमी के नजरिया अलग अलग रहिथे, कोई फिल्म के नजरिया अलग रहिथे। तो ये फिल्म देखते, देखे के बाद ते बोल, कोई बुरा नहीं मानेगा। देखे नहीं है तो हाँ बोला सकते हैं कि ते पिक्चर अच्छा नहीं बना सुकवा। प्रीमियर हुआ तो यादव जी के मधु जी, और बात कहाँ से कहाँ निकल गई थी। ले ये बता। मामला यही होथे संगवारी हो, हमेशा से मैं आप मन ला बोलत आत हूँ, जब भी आप मन रिव्यू देथव त पहली ददा हो पिक्चर ला देख लेवा। अगर नहीं देखे हा त एक दो दिन बाद समय मिलथे तब जाके देखा, जब आप मन ला पिक्चर के बारे में बोलना रहिथे। और एक बात और बोलना चाहूँ, मनोज जी आज पोस्ट डाले एक ठन, ओकरो कहना ये है कि कल जो हुआ बहुत अच्छा हुआ, ऐसे व्यक्ति को ऐसा जवाब मिलना था, ऐसे मनोज वर्मा जी के घलोक आज लेख आए। पोस्टिंग कर डाले। हाँ, और पूरा इंडस्ट्री के मन तो बोलबेच करत हे वो पक्ष में कि भाई जो भी हुआ वाकई में आप बढ़िया जवाब दिए, करारा जवाब दिए, सही जवाब दिए। कौन बोला, फोन करके बोला था, हम भी वहीं थे, ऐसा कोई हुआ नहीं। अरे नहीं हुआ तो वीडियो देखो ना जी, तुम हो उसमें, तुम देख रहे हो और वीडियो में भी हो, जो हुआ सबके सामने है। कोई आदमी बोलेगा जी घटिया सिनेमा बन रहा है, रद्दी सिनेमा बन रहा है, भोजपुरी कहाँ है? भोजपुरी तो बर्बाद हो चुकी है। कहाँ फिल्में वहाँ लग रही है, कहाँ चल रही है? यहाँ फिल्में लग रही, चल रही है। अभी आप फिल्म आएगी 16 तारीख, उन्हीं की पिक्चर आने वाली है, MCB 3, देख लेना आप। लकर धकर संगवारी हो, अगर भोजपुरी सिनेमा कस छत्तीसगढ़ी ल बना देबो ना, त तो होगे। हो गए कल्याण तहाँ। हमन के छत्तीसगढ़ी पिक्चर हा कहीं मेर भी आप मन देखे होहू, कहीं मेर भी आप मन ला आपत्तिजनक सीन नहीं देखे बर मिलय, है ना सर? बिल्कुल सही। हमर छत्तीसगढ़ी कल्चर फिर कहाँ पता चल जाए छत्तीसगढ़ के ऑडियंस ला, अगर हमन चुम्मा चाटी वाला वीडियो ला डालबो, आधा आधा कपड़ा ला खोल खाल के वाला यही तो खासियत है ना। आज 25 साल हो गए छत्तीसगढ़ में कमर्शियल सिनेमा बनत। यही खासियत है कि कभी एक आध में कुछ कोई उतरी जानो मोर ध्यान में नहीं है, लेकिन साफ सुथरा पिक्चर बनते हैं। एकदम साफ सुथरा। मई पिल्ला आथे ना का, गांव के मन जोरजीर की जोरजीर पूरा ऑटो रिक्शा में भरा भरा के आथे। हाँ। पूरा मई पिल्ला आथे। छत्तीसगढ़ी फिल्म वही हिट हो जब मई पिल्ला आथे, तभी पिक्चर हिट होथे। तभे तो छत्तीसगढ़ी पिक्चर चलथे गा, भोजपुरी सिनेमा कस बना दी, काबर नहीं बनाही भाई, सब करा पावर हे, सब करा आइडिया हे, सब ला पता हे पिक्चर बनाए के तरीका, लेकिन हमर छत्तीसगढ़ी कल्चर ला भी दिखाना रहिथे। तेकरे पाए के चुम्मा चाटी वाला वीडियो, हाफ कपड़ा वाला पिक्चर नहीं बनाए। जाना संगवारी हो, जो देखे वाला के नजरिया हा आने ताने रहिथे। कैसे? बिल्कुल भाई, बिल्कुल। पिक्चर ला संगवारी हो, जब तक आप मन नहीं देखे रहा, त प्लीज संगवारी हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे इंस्टाग्राम हो, बिना देखे रिव्यू मत दे करा। हाँ हाँ, रुका रुका, बतात हूँ मैं। हाँ, अच्छा, हीरो हीरोइन के बारे में बताओ ना सर, कब मुलाकात होही? हाँ बिल्कुल, कल संडे, कल बुलवा लेते हैं। संगवारी हो, धोखा मा भोरहा बॉम्बे के डायरेक्टर प्रोड्यूसर हरे, जे मन का करत हे? छत्तीसगढ़ी फिल्म बनाए हैं। हाँ, यादव जी के मधु जी। कांकेर के संगवारी हो हीरोइन हा, तो कल आही, और कल ओमन से जाके पूछबो एकर बारे मा, बिल्कुल, यादव जी के मधु जी के बारे मा। और वैसे मैं पिक्चर ला देखे हो तो पूरा माइंड फ्रेश हो गए, है ना? और आप मन भी भाई फ्री हो गए हो, हा तो लकर धकर अपन लइका मन ला धर के आवा ना वो, कैसे करत हो? जी, जी। चला जाए। फड़, फड़, हाँ।